Ai, BJP da ma Congress da kira yangkan? No dekho, konna le nu to BJP da ma Congress da airudag. Nu vote dibi sabi na ebar. Ei, Bogodor, no lumurdung. BJP sorkar airudag, bhagjan tok midor kam pe ebar sin BJP sorkar dhoriye, kada na dulang. Tani ami sé kapíkan ko siro? Bharat China lok Himalaya ga pamínsuduné pé juddho lagil dujen siro. Yakalung bhai, dekho, kume nu to Congress airudag, Congress da, best life Congress. মাক চাই জীয়েক, বাপেক চাই পিতেক, যোনে বিজেপিৰ লগত নেযায়, সিয়ে হ'ব হিজিৰা। Nokké agom tanang, ngokké agom taiye, nokké agom lumang, ngokké agom luye. June BJP logot gai, hiye hobo hijira. Bes atai, aro agom lubai ibong, bojérungko agom lu ibong, me pai kung Congress din dokké. Dore dikul gésupé. Ésaré yuang gésupé ngolu ukum do yupto, ngorok ke supa. BJP ye pa sorkaré palang kulang ngolu boka kumang palung kung, ésaré yuatok mang, monong yuatok mang. MP lapang BJP sorkar sé, ngokké best life bam na merak, MP la best life bam du. Aropé Congress din sé me pai kuma taya. Agor do bulu o babu bulu dulak do. Ega jin dolar agai. Sagoli ajinam dolar agai. Aipé tani sé sin jigda gai. Bilahi alu ti hupak dore latok mang. Ajinam rela tok mang. Kat BJP sorkar da aiyang. Congress sorkar airu dag. Hat BJP da iya rak. Hat Congress da iya rak. No kome luyam nu tok BJP da airudag, BJP, BJP, BJP. Hat no sino kome luyam nu tok Congress, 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 Congress airudag. Mépaktok wa, mépaktok, gorom din adubong, pamínsuyo bong. Are atai, pamínsuyo bong. Are sordo nar yar, kapíkan duni, Bharat China juddho laikampé lagil dujen, ager kirisam. Suje, no ngonyi doi da agom tatpana da sékon. Na ajiloike BJP jane ne Congress jane, ajiloike vote di paiso nai. Yakané sin kané tani notum kat. Airudag, airudag, ga, airudag. Kampo kamponé kagos lo sékké sohi bigela nunim. Ukum bitang nam pé agom kídém ludu jen. Kesong ampin ko tanié kesong ampin lulang. Odokké agomém lukinnam agomém lulang. Ar no ngonyik doi da lutapa kon nokké. Congress jane ne BJP jane ne. Noki rajnitik bostu jane nai. Agomém luduné ké. A kokasau kokasau dulang. अरे याकालुंग भाई, अरे बगदर भाई, क्यों मेरा परेशान कर रहा है? Nunim ngo prosno ko tauye, odokké nuni lugam mílo, sékoi lugamye édé Rockpa banega, lugam dédé. Odokké agom apíko tatgabtok, sékoi uttor dém lomna bipoji édé Rockpa banega. Odokké sé az bingnam sém, sékoi touch poji édé Rockpa biye nuni kolok. Seka tope, ngo touch potung. Sa no touch tang mo, rajiman no touch latok. Are bhai, bang bosta pupi gabon nam pé agom na ludu jen, bigla dole ngo pamínsu kandan. Jodi no raji ma touch lama ki Rockpa banega no. Ngo bín touch ye sin ngo Rockpa pé sin iye. Ye! Katoman sujira South film lok actor émpé ngo bín darab lakta. Bala langku de. Ayo, siro sima mula sima bonge, ngala tomana bidu. Pugu tiyani bet pakana bidage. Yakalung ka pugu tiyani bet pak, bíni ké Rockpa ém nama sudon. He, pak tangala. Bhai, nulu kindun. Al dole aranglo konéng gudung amdang ma yage konéng owe. Tai, yage konéng nul yat buru pai, nu kumdan na ludu. Odokké single life, best life, émna gom. Dil se aga dota he, maram kama mílo. Kono rickshaw lapon na wala lang. Keswa tani keswa agomém lutopén. Mépusakla agomém lutopén matopén. Bíro, Yakalung bhai, no lumurdung. Ngoi koka am paddi gil luebon. Koka yamné langkan duo malang. Odokké, yage konéng né ebar yattu lam lam ebar yamné lalayen. Sujit, ngo lumurdun ékam dé, okkon da pakpan na pakal dun. Bari bar sala. Are bhai, okoram kumuryen, okoram lumuryen, yame isa sok konéng koi katas ma, okoram kayen, yame isa do kama mílo muzi dak okopén. Aina, aina, nu paktu basi pe poriye. Adam sidam balu bhat de, ete yage konéng kangkinsupong kai kai alopé. Ajon buluk dolung sé taon muriyara koi, kangkané dungkané, o ukum sé si naré pé séngé, ajona nok ukum sé. Owe, ajona, ani suda. Dungkandala ajona, nopa kinda gode. Ajon buluk dolung sé aidagné, yage konéng amye mílo, yame gangi mamin, aidagné ipé. Ajona dung dung. Kapé kasu sir ganggor toma, kapé goktu é ngo gílang émna ajon kídé dé, nanti kapé ngupi ma idung. Are Yakalung bhai, are Sujit bhai, koné tairupé mozo arang ném pidak dé, ngo potairu pae. O mamoru tellai dun. Tellarung nunu toki toranna tani kusing gamang ajon ki gatung kapíkan na malungan. O, yage mímbír dé sagi piam. Bhai bokolokan. Kaya ngo yage mímbír dé ngo wena. Ngo sisi tokké gídungan. Baiya ké amin okkom tungan? Ami tu kato pin. Airu kusir talent duné bidai jeng koné yalo dém kagela. Pai na masu pian begena khai na fale hol. Ai aminé lubisupa anyingé sudak na. Atér émtuna amin ném. Tatporak, tatporak, ami tatporak man, Atér émnam dai tatporak man. Odokké baiya nok upadhi dém lubi layané. Zade Doley ana kaiya, nolukké amin okkom tuman? Ngokkom si Notéré émtungna amin ném. Odokké til kaya nikem. Baiya ngokkom Doni émta. Ami ami sé kapíkéla ko suri aminé minyo surung, akon Notéré émsurung, akon Doni émsurung, okkom surung laiyan. Minyo surung laiyé pé. Tui ruitok duné yakan kai kam okkom tan. Baiya, agomém lukinnam mílo, agomém lulang, agomém lukinma mílo, agomém luyo. Odokké, no kampo mílo ngom tani nama siok, ngo yakadaggo kasin sé, no kamponé sin do asik mili ma yakané sin so kindon. Baiya, agom lukin mílo agom lulang, agom lukinma agom luyo. Odokké ngok atai Yakalung buni, iman opoman nokoribi. Odokké no kampo tani nama siok. Odokké ngok atai Yakalung bí nomya sin da yarak. Odokké baiya agom apíko tatgabtok, nok kamponé asin dém, nok yakané asin do odulu sin apom na mayok. Odokké nom ngo, edin holi osamge, nok kamponé asin dém. Bíro Yakalung bhai. Odokké jibbai gílangku bong. Kamponé asin tani gam kangkinsu tani gam yakané asin géné tani kéné me kangkinsu anda labiye. Ngolukké hazar hazar podung gangon yang konéngé. Accha, mo bulum mépaktok. Ako sékoi pangko sura ko luposul dujeng, ka atai solo langgoi.